Bernard, koman sa va ? Bonjour, Jean-Claude. Ou lé bien ? Koman i lé ? Bien. Sa va, ou la in zoli tablié. Sé Kanal Austral, mé... Lé nèv, hein ? Bien. Vien déplié. Non, ankor lé pli dési. Non, ankor lé pli dési. Bin, mi va alé, mi va alé. Kosa i fé la zordi la ? Sa i fé in poison, bin, i di lé rouz, hein. Lé rouz ? Ouais. Ah, sé éséyé, hein. Sé éséyé fé in ti kari. Ou néna in zoli mashine, mashine pou ékayé, la. Gard sa, sé in mashine pou... Sa, la mèt isi, sa. Ou mèt solman dési, sa va ? Sa va, lé parèy, ou pèz in bouton la, ouais. Hein, bin, nou néna osi konmsa éléktrik. Ah bon ? Ékayé éléktrik. Ah oui, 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 oui. Lé valab, sa ? Lé valab, hein ? Sa la invant sa, Torpillon, solman. Hein ? Ah, bin oui. Hein, hein. Mé si ou la trouv sa, ou té, ouais. Hein, pa moin la ashté sa. Hein, hein. Sa sé Francis la amenn sa. Francis la amenn sa ? Ah, non, in foi. Ah, pou nétoiy poison, lé bon. Pou nétoiy poison, parske avan, toultan, li té nétoiy poison. Hein ? Ouais. Bin, mi profit lokazion de fé in gro big up à toute La Réunion. Gro big up Maurice, gro big up Madagascar, gro big up dan tout La Réunion, an métropol, tout. Lé bon. Lé jan i rogard anou. É bin, voilà, in gro big up Kanal Austral. Lé bon, ok. Alor, koman sa i fé kari poison la, ou la ? Bin, konm tout kari kréol, alor. Kari kréol. In kari kréol, alor. Oui, lé bon. Lé bon. Tout sinpleman. Lé bon. Parske, bin, la, bin, sa i fé dé gro shoushou konmsa ke ma la trouvé, la Plaine des Palmistes, sé in shantié, ma la ramené, lé kosto, bann shoushou, hein. Ouais. Avèk in soté o magret de kanar. In soté de magret de kanar o shoushou. Dé pa mové, hein. Bin, voilà, bon. Bon, mi lès aou, la. Hein ? Non, sa, nou la fé sa, bon, pou nou prépar lé zépis. Sa la fine ouvèr tout sa. Oui, fine vidé tout, li. I rès solman nétoiy pa. Nétoiy in ti pé, épi, nétoiy in pé dedan, sa néna in pé de san kayé. Voilà, voilà. Lé bon ? Bin, lé bon, la. Ok. Sa i vit sa, hein ? Sé sa. Hein. Lo fé la pa étinn. Bien, la. Oui, kamarad, oui, la. Hein ? I sort loin. Sa i sort. Koman sa va, Daniel ? Sa va, sa va, ou mèm ? Daniel ou Fuzayène ? Konm ou vé. Fuzayène. Alor, Fuzayène, talèr la, Daniel, mi di, ah bon, konmsa. Koné, ah bon. Ah bon, ah bon, Milia Germinal, hein, l'influenceur de Kanal Austral. Ouais. Kèl influenceur shé nou osi, hein ? Mi di, èske ou koné Fuzayène ? Èl di amoin konmsa. Mon papa la parl, ah bon. Ah, très connu osi, hein. Ouais. Èl la di amoin son non tro konpliké. Mé bon, hein, bon, Bernard, nou la fine nétoiy lo poison, nou la mèt in ti pé sitron dedan, ou la vi ? Ah, sa pou tir in pé. Pou tir in pé lodèr. Ouais. Ouais, hein, dakor. Sé myé. Mé bon, la, li nétoiy ali. Hein, la, isi, fini bien dékoup ali. É ou sa fé in ti kari poison rouz konmsa, hein ? Ouais, konm toultan i fé, hein. Trankil. Voilà. Épi apré, sa, sé dé shoushou ke ma la rékipéré sèt apré-midi. Sé in shantié, la Plaine des Palmistes. Waouh. É la, sé lé pti, la, hein. Sa, sé pti, sa ? Oui, parske navé dé shoushou de 1 kilo, hein, prèsk, hein. Mé sé vré, mi té zir, hein. Ouais. É mi rapèl, mi la doné a Daniel, mon gardien isi, hein, mon lot Daniel, hein, pou planté pou moin isi. Sa, sé in de mé légim préféré, an plis, sa. Hein, sé dé shoushou géan. Moin, tout sak lé shoushou, ouais. Ah, sé pou moin. Nou té antrin fé in térasman, la, navé omoin 200 kilo de shoushou. Ah ouais. Hein ? J'ai mis des images avant l'émission, là, hein, donc tu verras. D'accord. Parce qu'on ramasse les chouchous comme on ramasse des cailloux au bord de la mer. C'est vrai, je te jure, Bernard. Ouais, ouais, exactement comme ça. Et là, ces chouchous-là, on va faire un sauté de chouchous au magret de canard. Ouh là là. Au magret de canard ce soir. Ah, ça, c'est magnifique. Et ça, c'est Toto et son équipe de l'autre côté qui va faire ça. Ouais. Et Bernard, lui, à côté, de l'autre côté, là, il va faire son poisson rouge. Hein ? Petit carré poisson rouge, bien, bien épicé aussi. Sé dernié tan, moin néna in pé de doulèr d'lèstoma, mal d'lèstoma. Sé pa la vièyès oubien sinon, a fors de manz tro zépis. Manz tro piman. Manz tro piman. Ok, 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 alor. Bon, bon, Bernard, nou kontinié alor, hein ? Sé bon. Hein ? Je t'attends dans un instant. Hein, ouais, moin, konm in moun sort an Frans, bin, mi koz fransé, moin. Non. Ou la vi sa, la ? Ah, koz kréol mèm. Koz kréol mèm. Lé bon, alor, hein. Talèr, ou sa pas in ti kou pou nou, alor ? Ouais, bien sûr. Lé bon, ok, alor. Koupé, sé koupé la, lé bon, la. Sé koupé, bon, tan, lé poison, hein. Ah bin, alor, rogard sa. Hein ? In ti pé sitron dési, la, hein ? Voilà. Voilà, in ti pé sitron dési konmsa. Kaya sa. Eh, lé bon. Eh, laba, néna sitron, non ? Ouais. Hein ? Ba, osi, osi. Néna pa sitron ? Ah, moin, pa tro, tro. Eh, dan la moin, oui. Gro lèstoma. Ma di, ouais, na fé koi pa mal. Hein. Fo toujour in mal, ba, néna sitron dan la kaz. Ah bon ? Ariv in bèz, moin, néna sitron ki pas dovan. Lo sitron i pas dovan ? Ah oui, ou koup ali, ou anvoy, fini, sa va. Ah bon, alor, i marsh konmsa, sa, alor ? Bin. Ah bon, bon. In zour, kan ou kaz la, in zour, fé sha la, ou koup in sitron an kat la, ou port ali pou sa. Bin non. Sa va, moin, alor. Koup pa. Ou fine koup sitron, bon, sa va. Ou lé la, donk, sa ariv, ou la fré ankor ? Hein ? Ou la fré ? Ah, moin, ma la fré, mé kan lé 6 èr, sé konmsa, la, ma la fré, mé... Ou la fré ? Alor, koman ou voi lo poisson de Bernard, la, hein ? Ah, bin, lé, sa fé, hein. Nétoiyé, lé la. Nétoiyé, lé la. Li va bien. Hein ? Bernard prépar sé zépis, lé zoignon, son lay, son piman, tout zafèr. Ah, ou fé tout, alor ? Ou la done in kou d'min ? Ah, di mèm, mèm, sé koman arivé, té pou mixé. Ou la fé lo mix, ou sé lé... Bin, ou la fé, mé sé aou, la, mintnan. Ah, ba, lé bon, la. Ah, ou la fé, mintnan. Lé bon, ok, alor. Hein. Bon, voilà, in instan, sa va. Apré, ou mèt ali sou lo fé, in instan, la. Bin, mi atann, avan, mi atann pou fé, bin, la, i fé, apré, nou fé dernié, méyèr, non ? Fé an dernié ? Ah, fé tout suit, avan, omoin konmsa, la fini. Apré, kan banna i ariv, zot fé, zot fé, hein ? Sé bon ? Ah oui, hein. Sa, gard sa, li repas lé zarm. Koman i fé ? Kan li komans la kuizine, li repas son kouto. Tu vois ? Koman i apèl sa ? Sa, sa. In tir-poin. In tir-poin. É poukoi li tir lo poin ki... Alor, lé pa in pointiyé, hein. In tir-poin. Néna in diférans ant in pointiyé é in tir-poin. Mé li tir lo poin de ki ? Bin, mi koné pa, moin, ki sa la invant sa, la mèt sa, in tir-poin. Hein ? Bon. Bon, sa sé pou koup lo magret de kanar, sa, hein ? Voilà, mé... Parske lo magret de kanar la, i fo k'ou néna in kouto, koup bien, bien, mèm kan i koup ali, parske ou koné, lo magret de kanar néna bokou de gra, é donk lo gra, la, i fo in bon kouto, épi la po sirtou. Lo magret de kanar la, kan i koup, i koup konm shinoi, parske sa, i koup konm asé fin. Parske sinon sa, li devien in pé dir, lo magret de kanar la. Parske i fo kuir, hein. É in magret de kanar, plis ou kui ali, plis li devien dir. Donk sé pou sa ke fo koup ali pli pti, omoin konmsa, kan i fé sot ali in kou dan la marmit la, bap, bap, sé bon. Bon, sé bon. Bon, alé. É si na pa lékip de Frans, bann koi, hein. Lé JO, la bezoin ankor lékip de Frans, la. Pou avoir dé poin. La bezoin dé poin, hein. É ou néna in tir-poin. Sa, sé lo magret de kanar, hein. Ou koup ali. Kouto koup bien mintnan, la. In pé. Koup in pé. Hein. É bon, alor, hein, lo magret de kanar ki la été dékonzélé, donk ou la dékonzélé in ti pé, hein. É Calix, sa fé koi, la ? É, alor, sa, Toto, sousou, moin. Sa, hein ? Sousou la, ou la vi la grosèr sousou la ? Tama dresson an kot, non ? Dresson an kot. Sousou kosto, hein ? Regard ali, koman i lé. Ah, la, néna in ti pé lé jèrm la, la. Grin la, mi. Sèl-la, in ti pé lé jèrm, hein. Mé apré, néna dot, ala, la pa tro de jèrm. Ouais. É, néna lo grin la, oui, lo gro, lo grin la, la. Ouais, bon, pou fé bouyir. Oui. Hein. É apré lo mastok mèm. Ou préfèr lo mastok mèm, alor ? Hein. Sousou la Plèn de Palmis, hein ? É magret de kanar. Alé, mé sa, sa i lé, hein, parske, alé, pi bon, pi bon. Ah, non, non, pi bon. Hein ? Bin oui. Hein ? Mé laba, bann sousou, tout sa, lé zanimo i manz sa. Ah oui, lé zanimo i manz sa, bin. Ouais, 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 nou done bann zanimo, hein. Ouais, ouais, rotir la poubèl. Isi, bin, la, mèm kan fine vid la poubèl, i rotir, hein. I rotir, hein, i rotir, hein. Ti, bin, gard kouto la, koman i koup bien. Ti, kouto. La, i fé plézir kan ou koup avèk in kouto konmsa, hein. Ah, bin, fo préparé. Fo préparé. Voilà. Alé, sa va ? Hein ? In ti pé zoignon dan de lwil bien sho, konmsa. Ah oui, i èm bien prépar tout bann zépis dann ti asièt konmsa, ouais. Ah oui, à l'ancienne, hein. À l'ancienne. À l'ancienne, hein. Fé lo tin dedan. Ouais, voilà. Voilà. Ouais, é zoignon. Épi ladan, ou néna zinzanm avèk lay, hein. Lay, zinzanm, lay. É lo sèl, pardon, lo sèl, ou va azout lo sèl apré ? Si, néna in ti pé de sèl. Ah, néna in ti pé de sèl osi dedan, hein. In ti pé. Voilà. Nou va mèt dé fèy kaloupilé, konm dabitid, hein, ou i èm bien, non, sa, non, sa, kaloupilé, non, non, la. Sé, ouais, kaloupilé laba. Ou sa, sé lo konbava. Ouais. Hein, dé fèy konbava dedan, hein. Voilà. Donk, kari poisson rouz o konbava, hein. Fo pa de fé tro for, la. I kui ali tro vit, sé zoli, ouais. Ouais, ouais, sé zoli. Mé atann, ali, li kui dousman, lé méyèr, ouais. Ah ouais, hein. L'aspé lé touzour parèy. Bah, de tout fason, nou lé pa présé zordi, hein. Non, nou la pa bonpé de moun. Ouais, nou la pa bonpé de moun, hein. Bah, mi pans nou doi avoir a pé pré in 15 pèrsone. Oui, maksimom 15 pèrsone, hein. Mé nou la fé, fo pa oublié mèt dori o fé. Ouais, pou 1 kilo 500 a pé pré. Ouais, 1 kilo 500. Ouais. Patrick, tann mèt la. Patrick, tann mèt. Sir lé, ou sava dan karay. Ouais. La, ou fé sa dan karay, alor. Lé bien, hein ? Sa, sé pou lo soté de magret de kanar o shoushou, hein ? Ouais. Ou fine mèt dori o fé ? Oui. Fini, alor ? Ouais. Bon, sé bon, alor, hein ? Ou di fé in pé lo grin, mé pa bezoin. Ah, lé bon, la. In pé zariko rouz. Toto, kosa di ou ? In pé lo grin, mé pa bezoin. Pa bezoin. Pa bezoin, néna poisson, hein, néna poisson, néna magret, néna soté. Voilà, asé, lé bon, sa. Hein ? É moin, zamé vi shoushou osi gro konmsa, moin, hein. Ben. Hein, kosto, shoushou, la. É, sa, ou san la, tu sais. Sa va in bon fimié, sa. Hein ? Sa va in bon fimié. Ah ouais, sa, sé in karo shoushou. Ouais. Putain, la fé mal mon kèr kan mèt traktopèl dedan la zordi. Ah bon ? Ah oui, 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 ouais, ouais. É son son, li di, ah la la, bèl, bèl shoushou, ah, bèl, sa, bèl, bèl shoushou, sa, hein. Ben. Voilà. Ben, èske li lé pa tro dir, hein ? O kontrèr. Parske li lé pa maf, li, hein. Li lé pa maf, li. Non, Toto, li ri, li, gard sa. Li ri, li. Ben, zordi, kèl dat, Toto ? Zordi, kèl dat ? Zordi, kèl dat ? Hein ? Kèl dat ankor ? Li koné pi, moin. Mi di pa. Hein ? Lo 5 out. Ah, lo 5 out. 5 out. Kan sé a lé kui, zot, hein. Donk la, ou fé rovnir ali bien. É la, ou razout dedan tout zépis, hein. Tout sé zépis la, in ti pé zépis, hein, parske poisson, fo mèt zépis dedan, hein. Ah oui, fo pa mèt la. Ouais, ouais, hein. Lay, zinzanm é de sèl, hein. É lo tin, bien antandi, pou mèt avan, hein. É kèlk ti fèy de konbava. Ou la pa pil lo fèy konbava, la. Non, ou la sa, mèt zis an pou gingn in ti pé savèr dedan. Savèr dedan. Dakor. É safran dedan. Kurkuma ou safran ? Bon, on va dir konm kréol, safran, hein. Safran, alor, hein. Kurkuma, sé pou lé... Ouais. An Inde, laba, banna i di kurkuma, di safran, alor. Si, banna i di safrané, non ? Safrané, non ? Ah, safrané. Ah bon. É dan lo sid, la-o, koté, koman i di ? Ah. Kurkumine. Kurkumine ? Ah bon. Voilà, déglas ali in ti pé, ou pé mèt in pé d'luil dedan, hein, la. Bien, zoli, hein. In instan, ou sa aroz ali avèk in pé de rouz, la, alor, hein. Ah oui, lo tomat tout suit dedan. Voilà. Pa konpliké, fé kari poisson, hein. Non, sé sa. Ben, sé komin, tout demoun i fé. É Gilbert Montagné, wa pa klèr, i fé kari poisson. Gilbert Montagné, wa pa klèr, i fé kari poisson ? Ouais. Ah bon, ben, atansion, i fé pou li. Mé na son konpagnon, li. Ah bon, pou nou konpran, Gilbert Montagné na in konpagnon ? Ben, i fo na demoun i èd ali kan mèm. Ah bon ? Ben, kan li sava, i fo... Non, li na madam. Oui, sa mèm. Ah, ben, konpagnon, talèr demoun i kalkil ankor, la. Ah, oula, hein, ben, la di, la fé, la. La fé ankor. Respèk la kozé ankor, kalité. Lo boug i wa pa rien, mé i shant, tout dans. Ben, in ti pé de sèl dedan, bien, hein. Ouais. Voilà, hein, Gilbert Montagné, hein. Ouais. Lé bon. Eh, lé dir konm la po, la, non ? Non, mé la po lé dir, mé lo shoushou lé tann, lé bon, lé bon, lé pa maf, lé. Lé bon, lé pa maf, hein, je peux dire, kan mèm, èl koupé an ti lamèl, diton. Ah. Voilà. An se tan, Patrick i prépar in pé zinzanm, hein ? Oui, oui. In pé zinzanm, la, hein ? Hein ? Ladan, koi, néna lo shou, la zinzanm, non, shoushou, zinzanm, épi sé tou, non ? Hein ? In pé zoignon, pétèt, non ? Hein ? Ou fé in ti pé zoignon osi ? Lé bon. Ou la pa d'ot légim, la. Nou la di, nou fé in soté de magret de kanar o shoushou. Hein ? Donk, la pa d'ot légim, hein. Zoignon, lé normal, hein. Ou la vérifié, èske ou la in pé siyav, in pé sos d'uit é tou ? Ah ben, oui. Ma fine vérifié, inkièt pa ou. Érèzman, mi prépar tout pou zot isi, moin, hein. OK, ah. Voilà, avan ki ariv la, tout lé pré. Hein ? Apré, zot kuizine. Hein ? Non, ma fine vérifié, néna tout sak i fo. Hein ? Voilà. Fo koup ali in ti pé pli fin, in. Pa konm la dernièr foi, kari poulé, la fé la mèt gro, gro morso shoushou dedan. Non, pa mé parèy. Apré, lo shoushou la fonn. In ? Pa parèy. Patrick, ou rapèl ? In ? Gro morso shoushou dan kari kok la, in ? Voilà. I komans bien èt onktié, in ? Ah, onktié, oui. In ? Lé gayar, in ? Gayar, in ? Ouais. Ou mèt pa in ti pé d'vèr dedan, konm dabitid, ou ? In ti pé d'zonion, oui. Konmsa. Néna lo frizidèr laba. Néna, néna. Ou bès in ti pé d'fé. Moin, konmsa, sa rod in bone ké d'zonion. Pi sa fé vèr, mèt dedan. Zonion la, in. Voilà. In ti pé d'ké d'zonion dedan. In, omoin konmsa i done in ti pé d'koulèr, in. Voilà. Ouais. Voilà, omoin konmsa i fé in poison fine zèrb. Oté. In ? Oté, oté, vi sa di amoin. Dakor, oté, mé sé pa grav, sé in tablié. Tablié lé fé pou sali, in. Non, mé épi li èm pa li kan i sali. Ah bon, si ou na in tablié, apré, pou lo tablié, li lé pa sal, kan ou rant tout la, li lé pa sal, li pa parti la kuizine, ou parti ayèr. Non, bin, épi, mi di, ou sal parti. In ti big up à Edwige, sirtou, in. Ouais. Sé kèlkin de trè inportan pou moin, in. Ah, bin voilà, in, ou sal lo tablié, apré, la, ouais, la, ou rokol lé morso. Ah, in ? Koné alor. Mi koné, mi koné, mi koné. Sé sa i apèl pas de bèl isi. Bah, pas de bèl. Alé, bon, alé, bon, alé, bon. A koté laba, la, la, i avans bien, tout lé bon, lé pré, sa va, la, in. Ah, mé koté. Voilà, in ti pé d'kaloupilé dedan, moin, tout de suite, in. Voilà, in ti pé d'kaloupilé. Ou la lavé, ou la fé kaloupilé. Ah, sa bien sir, koi. Ah bon, dakor, OK. Li fé la, fé la. Li demann toujour. Néna ankor dolo dési. Ah, néna ankor dolo dési, in. É la, ou rajout in ti pé bann poison rouz dedan, konmsa. Voilà. In ? Inn par inn, in ti pé par in ti pé. In ? Épi sa lès ali tourné. Voilà. Ou tourn in ti pé avan. Ouais, la, li lé dir, i a... Ouais, in pé konm sangalad i fé, ouais. Mèt in pé poison, tourn in pé, ouais. Ouais. In ti bonjour sangalad i fé. Ah, pou bien alé, in. Pena di lo pou tann. Voilà, voilà, proshèn foi, sa va nou di in ti kou. Mé li abit Saint-Paul mintnan, la. Ah bon ? Bah. Ah, li abit pi Maurice, alor ? Non, la, mintnan, li lé La Rényon, la. Ah bon ? Ah oui, de fason définitiv, d'apré sak mi la konpri. Ah. Bon. Sa la lèr bon, poison la. Ouais, in pé konm, voilà, de tout fason, la, la sos, ou la bien bès lo fé, ou la, in ? Ah, oui. Ou la mèm étinn lo fé, prèsk. Non, in ? Mé pa étinn, non. Ah, mé zis, in ? Zis, non, fé. La, lé bon. La, ou rajout in ti pé d'vèr ankor dedan. Voilà. In ? Fors in pé d'fé. Sa, fors in ti pé d'fé. Voilà. É la, ou lès ali kui. Apré, konm nou fine bien mélanzé, la, ou balans ali solman, ou la apré, in ? Voilà. In, ou tourn pi ali, in, ou balans ali, in ? Non, sa lé bon, la. Konmsa, kan la fini, mi koup in... In ti pé sitron, mèt dedan ? Ah, kan la fini, in. Lé bon, OK. Bon, la, lé bon, in instan, komans sekoué in ti pé, fé kay in ti pé, bin, in instan. Voilà. OK, in ti pé. In instan. Bin, lo sèl, ou la gouté, tout lé bon. Normalman, i doi èt bon, in. Normalman, i doi èt bon. Ah oui, in. Au top. Lé bon. OK, alor. Ou éfèy lé zonion. Super. In ? Éfèy ali. In ? Zonion lé pti, in ? Bon, mi sa fé in rod de pli gro zonion. Ou fé koi, in ti pé lay ? In ti pé lay. In ti pé lay, alor. Bin, in soté. Sé vré ke pa vréman in soté shinoi. Shinoi i mèt lay tro dedan. Pa tro, kréol plito, in. Mèt in ti pé lay dan son soté, in. Sa, sé in soté in pé shinoi kréol. In ti pé lé dé an mèm tan. In ? Soté, sé shinoi. Soté, sé shinoi. É donk, la, soi, sé koi, alor ? In frikasé ? In frikasé. Bon, alor. Ou i vien in pé, alor. In, François, sé koi, la ? Sa, sé in kari de shoushou rouz. Shoushou rouz, ouais, voilà. Shoushou rouz. Ouais, ouais, ouais. É zordi, sé koi ? Kèl dat ? Zordi, sé 6 out. Mé kan mèm. Oui, dakor. OK. Sé pa lo 6 zordi ? Si. Si ? Bin, sé pou sa, sé la fèt dé shoushou. In ? Voilà, in ti pé de sitron desi. In ? A la fin ou a mi-kuison, sa ? A mi-kuison. A mi-kuison. A mi-kuison, in ? Jean-Jacques, on a l'impression que tu es très admiratif devant ce plat comme ça. Ah, bah, il est tellement joli, il est tellement douce. Ouais. On dit un carry poisson aussi joli, tu me dis l'extraordinaire. Extraordinaire. Voilà, donc c'est un artiste. Ah, bah oui. Quelqu'un qui a fait ça, c'est un artiste. Bon, y a pas de piment dedans, hein, non, pas de piment dans le... Voilà, donk nou, nou mèt a koté. Ah, mèt a koté, hein, on oublie, hein. Voilà, avec plézir. Voilà, OK, alor, lé bon, OK. Bonsoir. Hein ? Oui, ben, Dixi, kokoté, i di amoin i mèt pa piman. Ben, voilà. Non, mé la nou la marsh ant ant kamarad, ant om. Ouais, bon, nou la fé in ti koukou alor. Ben, voilà. Koukou, koukou. Voilà, exactement. Mé bon, alor, OK. Sinon, sa va, sa va, sa va, tout de même. Kosa ou rakont in pé ? Ben, nou rakont pa gran shoz, nou, la. Ah, tout lé paré, tout lé pré mèm, alor, nou. Ben, nou lé trankil se soir. Ah, trankil se soir, nou. Ouais, ouais, mé défoi, i fo èt trankil konmsa. Ah, ouais. Fé plézir. Fé plézir, ben. Fé plézir d'èt trankil. Voilà. Ben, sa, ouais, in ti kou Toto, i asézone son magret de canard, hein. Du magret de canard, in ti pé de sèl, Toto, dedan. Voilà. Hein ? Ou trouv le siav, ou trouv le sos d'uit, ou trouv tout lé truk k'ou la bezoin, koi. Hein ? É bon. Voilà le ti dernié. La toush final, hein ? La toush final. Lé zonion vèr desi. Ouais. Sa va èt bon, la. An dos minit. Ah bon ? OK. An dos minit. É, poison, fo pa lé tro kui, sé sa. Oui, fo in mi-kui. An fèt, la, hein, in mi-kui. In poison, la, si mi réfléshi bien, i manz pa kui son poison. Ah. Non ? Voilà, nou la fé, hein. Sé bon. La nou fèrm, nou fèrm lo marmit. É donn de fé banna. É mi donn de fé banna. Sé bon. OK. Sé konmsa. Toto, la mèt in ti pé koi ? In pé de sèl avèk siav, sé tou. In pé poiv. Voilà. Sèl, poiv, siav. Voilà. Ou di, lé dir, lé pa dir, sa ? Sé konmsa. Sé konmsa ? Ou la mèt in pé poud maniok dedan, moin, koman ? Non. Pa mèt tout poud maniok, alor ? Ba oui, de tout fason, le magret de canard, sé pa bien kui, sa, hein ? Larg dé kou dedan. Bon, la, ou fé revnir le shoushou, hein. Ouais, ouais. Fé revnir le shoushou. Fo k'lé in ti pé, parske lé in ti pé dir, lé in pé gro. Mé ou koup o fé, la, ou boir in médikaman, ou la mal de tèt. Non, ou fé de lé. Ah, ou fé de lé ? Ouais. In pé poud maniok, in ti pé de lo, hein, pou fé le rou a la fin. Hein ? Fé le rou a la fin. Kom bann marmay, bann ti bébé la, hein, i fé le rou. Hein, i fé le rou. Hein, alor, isi, i fé le rou. Ladan, nou mèt in ti pé de sèl, poiv. Non, rien ? Ah, ladan, néna déza. Ladan, hein. Donk sa, sé luil ki lété dedan la, ki fé ke nou na linprésion ke lé bien in ti pé asézoné, mé an fin de kont, lé pa asézoné ditou, hein. Non. Mé bon, alor. Hein ? Ou pans ke li va pa èt dir, hein ? Parske donk, kan ou fé le gro, lé dir. Ou rigol, ou. Ou koné pa, ou. Sa fé piman. Toto, ou fé piman, la, fini, la. Hein ? Donk, bin, la fé piman tout de suite, é bon, la. Sa, la fé sa vit. Hein, lé bon. Bon, la rajout tout dedan la, hein. Le rou dedan, hein. Hein, sé de lo avèk la poud de maniok. Ti pé mèm. In ti pé, zis pou lié tout sa, hein. Voilà. Là-haut, là-haut, ressens-tu tous les maux ? Je sais bien que leur goût amer, aussi violent qu'un éclair, ces motifs de phrases en moi. Prouve, attendez-moi, tu ignores les mots à dire, alors tu préfères me fuir. De là-bas, entends-tu l'appel de mon cœur qui descend à peine ? Dis-le-moi, fais-moi juste un signe, que je sache où tracer la ligne, où tracer la ligne. Dès nos beaux aurores, j'ai bossé encore, j'ai perdu sans nul doute le chemin, la bonne Ah non ? Moi, je peux pas. Ah, tu peux pas, c'est interdit. Il paraît que c'est interdit pour toi. C'est quoi ce sourire-là ? Hein ? Quand je vois pas, il a... Hein ? Hein ? Tu es bien chez Papy ? Papy ? Ah bon. Papy, est-ce que je peux avoir une cuillère, s'il te plaît ? Bien sûr, je te donne une cuillère. Pourquoi, tu manges avec des cuillères ? Bon, OK, d'accord, OK, je te donne une cuillère. OK. Bon, tu es magret de canard ou bien plutôt carry poisson, toi ? Magret de canard. Magret de canard ? Oui. D'accord, alors, OK. Après, le truc, hein. Poisson rouge, super, hein. Poisson rouge, super. Ah, exceptionnel, hein. Ah, OK. Bah oui, sa i tir manzé, non ? Sa i tir manzé. Bah oui. Pourquoi tu dis tir manzé ? Toto, pourquoi tu dis tir manzé ? Parce qu'on tire. Ou tir, hein ? Ah non, manzé gazon. Manzé gazon, hein ? Mais tout le monde dit tir manzé. Bah, parce qu'on tire. Ça tire. Ou tir le manzé. Bah, je sais pas. Bon. Bah, nous, non, ça va. On va demander à mamie pourquoi elle dit ça. On va demander à mamie pourquoi elle dit tir manzé. Bah oui, pétèt mami va konèt. Peut-être, bon. Bah, nous nous retrouvons la semaine prochaine, de toute façon, hein. Nous retrouvons la semaine prochaine, comme chaque semaine, sur Kanal Austral. Il a pas le petit doigt, lui. Non, il a le gros.